Let's get ready to rumble! Dann lass uns das Ding mal anziehen. Mahlzeit! Und heute in der linken Ecke mit einem Leergewicht von 25 Kilo, Philipp Noll. Das Leergewicht, oder? Hat morgen schon Stuhlgang gehabt, oder was? Ja, das sagt man doch so, oder? Sagt man das nicht so? Leergewicht, wenn man auf dem Klo war. Ja. Und in der rechten Ecke mit 22 Kilo. Sammer mal 83 Kilo, weil er war noch nicht auf dem Klo. Alexander Franken. Gerst, Gerst. Nee, Gerst, das war mal mit dem Gerst. Guck mal die Plauze an. Nee, nie im Leben lassen die den auf die ISS mit so ner Plauze. Ja. Vielen Dank. Wir melden uns wieder, wenn der Laden hier mal läuft. Ich hab Ersatzbatterie für mein Handy dabei. Für dein Handy? Ja, dreimal A. AAA-Batterie. Hey, das sieht gut aus. Unter dem, warte mal so. RMV. Wo sind wir schon wieder? Rumpf. Rumpf. Rumpf am frühen Morgen. Frühe Morgen. Es ist schon wieder Sonntag. Hey, wie war gestern Landau für dich? War das genauso erotisch? André, ich liebe deine Bar. Ja, Ficken. Oh, piep. Piep. Ja, ja. Und genau. Und Jägermeister? Nee, bäh. Aber da, nee, Dings da rum. Captain Morgan Cola und Ficken. Und Ficken. Ja. Das muss ich jetzt dreimol piepse. Ja. Wenn du nommer Ficken sagst, muss ich nommer piepse. Christoph! Zeig mir mal dein Tupper da oben. Macht er jetzt mit Tieren, oder was? Der krault gerade den Pudel seiner Frau. Du weißt, Videos mit kleinen Kindern und Tieren sind immer am beliebtesten. Die kommen am besten. Deswegen haben wir uns ja auch die drei Grazien hier eingeladen. Ich bin Tierflüsterer. Tierflüsterer? Ja. Was ist denn eigentlich mit deinem Kopf passiert? Oder? Das gehört dazu. Das gehört dazu, das Tierflüsterer. Wie war, wie war für dich gestern Landau? Landau war gut. Heut Nacht hab ich ein bisschen gedacht, ne, ich hab an die Goldkette gedacht von gestern. Ne? Bei Goldkette können mir vielleicht auch noch mal kurz sehen. Ja, vielleicht. Ja? Ja. Hab ich gedacht, hab ich gedacht, als ich die so ein bissel zurechtgerückt hab, hab ich gedacht, das fühlt sich ja irgendwie flauschig an. Und dann haben wir spontan heut Morgen. Oh, was sind denn? Ich muss euch was zeigen. Vermisse ich. Und dann haben wir die, deswegen haben wir die Hunde geholt. Ah ja, schön, schön, schön. Fühlt sich einfach, ich weiß, es ist halt einfach so befriedigendes Gefühl. Sehr schön. Das ist wie Schafe scheren oder so. Und jetzt mal ehrlich, Speyer, jetzt sin mir schon wieder in Speyer. Was ist denn los? Ist schon wieder so eine Minitour. Es ist, unser Leben ist eine permanente Tour. Ich fühl mich schon so ein bissel, ich fühl mich total fertig, ich laber auch total den Scheiß. Aber ich hab extra neue Frisur gemacht, Medusa. Sehr gut. Schlecht, schlecht, schneide ich raus. Wir sind schon wieder in Speyer. Ja. Und Brezelfestumzug. Brezelfestumzug. Vielleicht erinnerst du dich an so manch andere Brezelfestumzug, wo es so heiß war, dass das Team hier vom RMV der Riesebottich aufgestellt hat, bei der Feuerwehr, weißt du noch, wo se dann danach alle reingesprungen sind, wo es so heiß war. Und jetzt, ja, es sieht eher so aus, als wäre es eine coole Aktion hier. Ja, ist nicht schlimm, alles gut. Hauptsach, es gibt genug. Ja, ich werd auch weinen. Weinen. Hauptsache alle weinen.